السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہِن؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ امید کریں تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خیر خیریت نال ہوسو۔ ویور ٻیا سݨاؤ، سب خیریت ہے؟ اے تساں ݙیہدے پئے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ ویور، اساں آئینے دے سامݨے کھڑ کے ویڈیو سٹارٹ کیتی ہے، تے تساں ساݙے ویڈیو چینل نال جڑے رہو۔ امید کریں کہ اساں تہاکوں اچھی اچھی اپڈیٹ ݙتی رکھسوں، اچھی اچھی ویڈیو ݙتی رکھسوں۔ پیارے پیارے ولاگ ساݙے چینل تے آندے رہنے، تساں سبسکرائب، فالو، لائک کر چھوڑائے، اچھے اچھے کمنٹ کر چھوڑائے۔ گرمی ویور بہت زیادہ ہے، گرمی دے وچ اساں انشاءاللہ تعالیٰ ولاگ بݨیندے پئے ہیں۔ دعا کریں ساݙا ولاگ کامیاب تھیوے۔ تہاݙی سپورٹ دی ضرورت ہے، سپورٹ کیتی کرو ساݙے چینل کوں، تے تہاکوں اساں اچھی اچھی اپڈیٹ، اچھی اچھی تہاکوں ویڈیو ݙے سڳوں۔ تے اے ساݙا چینل ہے، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ ویور، ایکوں لائک، سبسکرائب، فالو کر چھوڑا ویور۔ ٻیا سݨاؤ، سب خیریت ہے نا؟ گرمی ویور بہت زیادہ، ݙیہدے پئے وے نا، پسینہ آیا ہویا ہے، دھپ نکلی ہوئی ہے بڑے زور دی۔ تے ویدر تاں بہت زیادہ گرم ہے۔ چلو امید کرینے ہیں جو وی اللہ دی امان ہووے، سب خیریت ہووے۔ تے اڄ دی تہاکوں اساں پیاری پیاری اپڈیٹ ݙیندے رہسوں، ساݙے چینل نال جڑے رہوے۔ اے ماشاءاللہ تہاکوں اساں پہلے پودے ݙکھائے ہن سیں ویور، ݙیکھو ایندے تے ول چنبیلی دے پھل لڳے ہوئے ہن، سبزے سبزے ماشاءاللہ، پاݨی لڳا رہندے، ہرے بھرے رہ ویندے ہن۔ ماشاءاللہ بہت پیارے خوبصورت لڳدے رہ ویندے، پاݨی لڳدا رہوے نا ولے ہرے بھرے رہ ویندے ہن۔ تے ݙیہدے پئے وے نا، اساں پہلے ہی انہاں تے نا پوری اپڈیٹ بݨائی ہے ویڈیو دی، پوری ویڈیو بݨائی ہے انہاں پودیاں تے۔ سبزے دے وچ لڳے ہوئے ہرے بھرے لڳدے پئے ہن، پیارے پیارے لڳدے پئے ہن، خوبصورت ہن۔ گرمی ویور بہت زیادہ ہے، تپش بہت زیادہ ہے۔ اساں تھوڑا چھاں چ آ ڳئے اساں کہ تھوڑا ولاگ دا اپڈیٹ تہاکوں ݙے ݙوں۔ اے اساں ماشاءاللہ پودے لائے ہوئے ہن، جیڑے او پودیاں دی اپڈیٹ ہے۔ ٻیا سݨاؤ، سب خیریت ہے نا؟ امید کریں تساں سب ٹھیک ٹھاک، خیر خیریت۔ ویلکم ٹو بیک ویور، اساں آ ڳئے دوبارہ، حاضر تھئے ہیں۔ تے گرمی بہت زیادہ ہے، گھروں ٻاہر آ ڳئے ہیں۔ تے انشاءاللہ تعالیٰ آپ دی روزی روٹی تک آ ڳئے ہیں۔ دعا کرو ساݙی روزی روٹی برکت پووے۔ اساں جیڑے درخت تلے کھڑے ہیں، درخت تک اساں پہلے وی اپڈیٹ ݙتی ہے، ݙیہدے پئے وے نا تساں درخت۔ اے وݨ دا درخت ہے، سرائیکی پنجابی وچ وݨ آہدن، سرائیکی چ کو ڄال آہدن۔ تے ایندے تلے اساں کھڑے ہیں تے پیاری ٹھنڈی چھاں ہے۔ گرمی ٻہوں زیادہ ہے۔ تے ہوا وی لڳدی پئی، لیکن تپش ٻہوں زیادہ ہے اتھے نا۔ تپش دی وجہ توں کر کے نا گرمی پوندی پئی ہے۔ باقی سب خیریت ہے نا؟ اساں اے ماشاءاللہ کیبن تے آ ڳئے ہیں۔ اے ساݙا کیبن ہے۔ اے ساݙا کیبن ہے، اساں اتھے پہنچ آئے ہیں۔ ٻاہنے ہیں اتھے روزی روٹی کرینے ہیں، ول دعا کرے ساݙی روزی روٹی برکت پووے۔ تہاکوں نیو ڈیٹ اپڈیٹ ݙتی رکھسوں، جیویں بھی کوئی اپڈیٹ آندی ہے ساݙے طرف تہاکوں ݙتی رکھسوں۔ گرمی بہت زیادہ ہے، اللہ پاک رحمت کرے گرمی دے، سکون آوے۔ پسینہ بہت زیادہ آندا پیا، اینڈ تھئی ہوئی گرمی، کپڑے بھی سِنے تھئے کھڑے ہن۔ ساݙے نال روڈ ہے، روڈ چلدا پیا۔ اے تہاکوں روڈ ݙکھاؤں، اے ساݙے علاقے دا روڈ ہے، ساݙے گاؤں دا۔ اے توڑ تک روڈ ہی روڈ ہے، ݙیکھدے پئے وے نا؟ اے ساݙے علاقے دا روڈ ہے۔ نال فصلاں بیجی ہوئی ہن، فصلاں سبزہ، ہرا بھرا سبزہ ہے۔ فصلاں چلدیاں پئین، فصلاں، پٹھے بیجے ہوئے ہن۔ اے ڄال ہے، ڄال وݨ دا درخت، وݨ دا درخت ہے۔ پٹھے بیجے ہوئے ہن۔ اے سامݨے پٹھے ہی پٹھے، نال اتھے سبزی بھی بیجی ہوئی ہے۔ پٹھے نال، نال ٹرین دی پٹڑی ہے۔ پیاری جی ٹرین دی پٹڑی نال ہے، ٹرین، مال گاڑی، ہر شے اتھوں گزردی ہے۔ تے اے ساݙا کیبن ہے، شہزاد بھائی سامݨے ٻیٹھن، تے اساں وینے ہُݨ ٻاہنے، بسم اللہ کرینے روزی روٹی دے۔ ٻیا سݨاؤ، سب خیریت ہے؟ سب ٹھیک ٹھاک ہے نا؟ ویور ماشاءاللہ، اساں تہاکوں اپڈیٹ ݙتی رکھسوں، اے ساݙا چینل ہے، سبسکرائب، فالو، بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑا، تہاکوں اپڈیٹ نویں نویں ویڈیو دی ملدی رہسی۔ سب ݙیو اجازتاں، اللہ حافظ۔